Guys, ngolu dung sé Ronju Mili Mising Ao bulu ukum. Hey guys, silok alim video tu bappu Misram lakodan kumrík surung ngo longko ka Opolamukh to Ronju Mili bulu ukum dop gíyangka, so poribek no ajar léngkan mi sesta, no video main dapa kabil. Guys, ngolu dung sé Ronju Mili Mising Ao bulu ukum. Supak sé bulu ukum do finally ngolu lottat dung. Ngolu video ra bík video katel dung, bulu ukum ém bulu léngkan tel dung, kintu ngolu émpé real life lo kangtuma, kinma, first time sé émna kinma, ngom Gunjon kana bupa lula sé gíyar bek jili. Okay, sé bulu control dukan. Okay, sé bík, ngolu Ronju kaiké over du émna kangkin supoi. Tatpé mane émna. Acha. Sé bo Mising Ao ané. Okay, sé ukum tantu nolu kapatel durak, sé agot ukum. Okay, supak bulukké anu ukum modung, anu ukum dém ngolu kangkup ya. So édé palang kapa sesta. Mising Ao buluk, bík vlog do, actually sé ukum dém bulu motel do na léngkan na dung. Okay, sé Gunjon anu haidun baideu. Giju na pa kado. Acha, so bulu dubila ngo mane kangkup na bisaro actually. Okay, nolu tu kapar pa longko baka bulu sé. Oh, asu pirin surung. Ati mang ai video ma ka. Okay, sé longko tu nolu lekai ka bulu, sé bulu kangkanopé kitchen. Sé modung, kangkanopé tiles lígla. Sé bo. Okay, kangkano mota, sé sat tola. Okay, olop pakghor dé moep sage. Sé pakghor ai. So sé pakghor, tani kama, ngolu gíyar. Sé buluk, ngolukké marabam dé buluk kokoyam dé kinma. Sé bo, kangkano moto. Sé. Okay, sé eta dhuniya view point. Okay, sé kato. Sé gutei bulu photo dung, sé family photo. Sé bulu. Okay, sé ok kangela. Sé buluk, ekdom buluk. Sé ukum pun pun ba, sé fishery ak dung. Sé. Sé bo Mising Ao bulu ukum, oroke sé arar poribek do ajja léngkan biye. Oh, reel monama biosto. Sé Sani angka ma. Hi, to. Hi. Acha, no okkon, Ronju okkon? Anu nang, burmo. Oh, acha. So Ronju kaiké bagin émdak anu dé, guru mane camera lens ma pin sage. Okay, sé ukum dém kangkano motung actually. Aru olop moep sage. Sé melo bulu kaparu pé video ro bulukké tu permission dung. Okay, édé bilang ngolu pé kangke pé émdana, mane sé ngolu Sani angka gíyangka, oroke Gunjon bulukké, sé Mising Ao ukum émka, mane bilang kal geku pé émda, gíyal geku na, poribek dé sé bo. Okay, ngo sé ajon dak tatpop. Sé ngo ajon, Diren tai dé, sé Mising Ao ai, Misi rok oinnotom eta egoraki bí YouTuber. Bím Mising Ao mulo kinda, Ronju Mili mulo dík tani kinma. Kapa moram bí ukum tosil pala. মানে কি বিশেষকৈ মানে Papala doi, মানে কি কৰি পিছত লগ পাম নে নাপাম গম নাপাওঁ। Bikhekke mulo do adiko gisi ma, ibale gíma kintu Dogol mus dungon kapala so tani sumara aru. Acha. Ukum sob bisalai ma porung jate lédupé tani ako lo bilang kub lage, kintu dampa ma porung, lama bak paru sa kam bilang lam ko am ko ko no gesangal kita ko ríksuer kita ko. Kintu airu ma porung mane, iru ko. Haida, thank you. Ngo first time gírung sé Opola dolung, Opola émdai. Opola ngo actually Ligiribari gíka Dormora puluk, pora kangkola nolu video ko katoi pa, oroke sé je Ronju Milik dolung émnam no kinmang ai, ngom Sani angka ma bola, Gunjon ka ma lubika, ngo sob gíyarung. Aipé méporung, sé Ronju Mili ma ngolu ríksurak ba émpé video kangkira, kintu bí ukum tantu kangtuma, silo first time. Donu ajjauko review bidung, bíké tu pharmacy ka sindung. Bík pharmacy rokol lukung kun main. Oh, Disangmukh Tiniali. So ngo émpé gílat kupé émna mérung, jodi mane time dé mili milo ajja pharmacy rong nolu léngkan bipé sesta ya. Okay, ukum dém ayo modung. Okay, nolu apung émpé akhir bar pitil dulu aru ayo modung ba. Okay, sé bo poribek, sé ukum dé poribek dém nolum ajjako léngkan bi. Ngolu Mising Ao Ronju Mili bulu ukum dokké gírung kum, ka sé Porag ika Ligiribari Tiniali to, sé ngoluk apungké kangkinnam jonopriyo kontho Ibe Papala dém ríksu to kapa. একদম মজা। মজা। মজা মানে লিগিৰীবাৰীত পৰাগ চলি আছে। আচ্ছা। তাতে অকণমান ওলাই আহিলোঁ। পৰাগলৈকে এতিয়ালৈকে সোমোৱা নাই। সোমাম, অলপ দেৰিকে সোমাম আৰু। Acha. So bí maimbom program ibe tom da ko, ista panggil ngo sebla mata. Notun bí prothom pa ai. মানে Fevikwik গান মানে ফালি দিছে, stage torke অতি সোনকালে ngoluk kopé Porag gírung. পৰাগত আহি আছোঁ noluk জেগাটোৰ পৰা। আচ্ছা, so ngoluk Porag লগা কিমান প্ৰিপেৰেশ্যন কৰিছে আপুনি? পৰাগৰ কাৰণে বহুত ধুনীয়া প্ৰিপেৰেশ্যন চলি আছে। আৰু মানে ফালি দিম আৰু। আচ্ছা। চেষ্টা কৰি আছোঁ আৰু। Gan dém ngoluk, ফালি দিম, ngoluk Dodgangé হওক, Midangé হওক, ৰিলচ পুৰা বনাইছে। Gan dém taniyé পুৰা আঁকোৱালি লৈছে ন, অকণমান লৈ। Thank you so much. ভবা নাছিলোঁ মই ইমানখিনি যে সমাজে মোক আদৰি ল'ব, কিন্তু ইমানখিনি যে আদৰি লৈছে, so thank you so much. সমাজৰ বাহিৰে মোৰ একো নাই মানে। আচ্ছা, তো nolu kinda tani édík piri ৰাখি মানুহৰ লগত édík মিলি dula ৰাখি আৰু bí নতুনত্ব সদায় গান mogéla মানুহৰ মনোৰঞ্জন দিব বিচাৰে। আৰু nolu kinda এবং ngok amin Papala কিমান জনপ্ৰিয় হৈছে। Odok kam Fevikwik এইবালে, অতি মানে এমাহৰ ভিতৰতে মিলিয়ন হ'বলৈ গৈ আছে। 9 লাখ হৈছে। আচ্ছা। আৰু দুদিনৰ পিছত মিলিয়ন হ'ব million. Gotike apung ayatel dulang, augé augé stage ar edin edin ko lébilang, odo oti sonkale million gai. Thank you so much. To émda kom, sok somoite bíkkolok gan taddi somoi mang, émda kom Fevikwik dok du line ko mobi pai. Karon ngolu dergang mokké gídung. Eta ngoluk request, ngoluk request bikhekke, ngoluk request. Nai, nai, nai. Dui line request, hei. Dui line muthote, oh. Aiye, nolu hojukto dei. Ida bolo yapa pibiye. Pibi lang dei. Okay. Apong batik tu yang loi tengor sudak amdone. That, noka pinang pok Bigema. Mamberlu posu yang loi sorik kamang amdone. That, noka pinang solam bigema. Patam bigema nom, solam bigema nom. Seba se asunai nom pakadan gema. Tayo sugema nom, luyo sugema nom. Fevikwik gatang petar gamun. Thank you. মজা, মজা, মজা। Thank you so much. লগ পাই ভাল লাগিল। Thank you, thank you. অতি সোনকালে। আৰু বোলো গুদম না, দেৱ ভাই গুদম না, মই একদম অথনিৰ পৰা ৰখি আছোঁ ইয়াতে। আচ্ছা। So supak ríksuka, বহুত ভাল লাগিছে। আচ্ছা। মানে ক'ব নোৱাৰোঁ, ইমান হেপী হৈছোঁ মানে। Thank you so much. Okay, welcome. Ekdom lékoda. Okay, oti sonkale ngolukko dudin agot gí apa? অ'কে, নিশ্চয়, নিশ্চয়। Okay? Okay. Nissoi. Lékoda ríksu ko, supak ngolukko íti somoi biganga, nokolo basina. Thank you, thank you so much. Okay, welcome.